Chingde rami phoge, ana chara ayo a, Covid-19 ayo ngai ra mathong, alap tingku ukhuk me, chine yongne, ngakhang chono, gukru re chokane, aitho mung yanga, takhaya yam me, zone, lazo lashao gukmo re pokane. Gukru a tayao we tayao mato kane. Takhaya mozo ja thang biao cha mung yanga ke mung. Nala mik lana mo re pokane. Chara no kamyo je sho ngai ne lao. Kakhi kyang yo. Ayo yu cha ne lao ka mung yanga. Na mik lana mo pokane. Ara ayo re nyo a. Kara kyo. Go khikhi mung yanga, chara ayo re le phikyo mangai lo za. Moso re gam o yu mung yanga, chara ayo re go le phik ne khik me. Moso chon che mung yanga, kwe vong ye ne khik me. Gam phike nuk ra. Chamdo a. Mathe, abang guk, achak shitsa nai me samse ngai ne. Achak shitsa nai me, penam ta to i, Yesu a, ai to me to mung, su lo na o, myo chik shik yao a, yon thong chong mung, David yon so e, nga shik yao re, nak chak yu la o ka, hok a ko. E mung ya, Yesu a mok pho mo zo ja kye kai. A mung yanga Yesu thong chong mo a kane re. Guk zo guk shao Yesu a kane re zo chao. A yo re a mo shao mo re kye na. A mung guk zo guk shao ne matu chong mo re po. A mung yanga a yo a Roma pen up ra a yo ngai ra mathong. Yesu a, pe ru ra mung masai ting ra re chong, ta ne lao ka mung ting kyo nuk mo re po ne. A mung yanga a yo a myang mo ke myang yon chong yon cho ying a ru ra a yo ngai ra mathong takhaya, mik gam go yu nuk mo. Mik gam o yang chong mo re po ne. A mung takhaya Yesu, penam ta shai ne lao ka, Yesu thong me gabo chong gao ne khik me. Yesu re gabo kho ne khik me chong mo po ne. Pyu a a cha cha ngai ne i. A khik o re Yesu a kau jam shik yao re kai no ra a kyo yong kai lo. A mung yanga che sa shum ra mi ge mi re kai no ra a kyo kai lo. A lo pyu a Yesu thong me a chong za chong, chong za chong ngai ra. A thong me a gi pho yam me re, shik cho ra, ye so no, shik wa ga re chong tam kai lo no ra. A lo a, a me re pyu ge a, kye muk ze ngai ra wa, shik lo ba ru re, tam kai li no ga lo a, pyu a kye muk wa, kye muk wa. A lo a, pe mung ne, Yesu thong me, ji za ji chong ne. A o Yesu a, a to me thuk lo o ga, myo chik shik yao, Yesu ra thong, chong mung, David yon so e ga chong ho. A ra re chong, nya no ta wu ga la. A lo a myo chik shik yao cho go me, nyo vo wu ga la. Pye mo, pye the, pye lao, a no ra. A kyo me. Pyu a tayao ta cha cho, tayao ta cha cho, ngai ne. A me, thoi a cha cha ngai cho ne. Yong shik yao huk ke ra thoi re, Yesu the kyo ne i, ma the kyo ne i. Mik ke wu ga lang ga re ya. A nga shik yao huk ra thong re, Yesu a the kyo ze ma ngai, pyu cha no no lao re. Tayao ta cha kyo huk cho, chi khi khi mung yanga, a cho lao na re, nga shik yao. Huk ke ra thong a Yesu a go the kyo ze ma ngai. A mung yanga ngai wa o. Yo wa, pa sho kai na. Ma huk na la cho ka. Mik re mik ne. Ngai ge re ai myo chik shik yao a a kyo ma ngai. Kai bu ra jing kyo. Pyu ka khi lao na na, ka khi yong shik yao. Tho. Myo myo mo po ne, gam kai mo po ne, ngoi khang go mo po ne, ta no ru a. Myao sho ka ngai ga re, nyang nyang ka ling ka go, go tu go su ging mo po ne. Yong shik yao chong ging re, ma tayao ta shai tum ke, tayao ta shai ching ke, kang ke mo, kye guk ne. Ngai ga re yong shik yao me, mik nge ru a. Yesu re. Za huk ke ne, a ra ru ngai ra. Yesu the kyo kyo, ma the kyo kyo, yong shik yao no, ga wing. Lam yang kyo ta ga lang ka re, ta win. Yong shik yao no ga wing a. Huk ke no wa. Ai ngai ra. Nga shik yao huk yo huk no wa. Che nga shik yao ga wing yo ngai wa. A mo yong shik yao no ga wing re yong shik yao pumra. Yong shik yao pumra. Ana chato mo yu kala. Ana ba nyo nao. Cha ru ra Covid gup ke huk na ra ayo ato re. Moso jo nyo hok chara khe chara ra gaving. David lit nyo nao pum kala. Among yang Yesu jo hok kala khe kala. Ngoa akiu maba mo, ngoa ngai maba, ngai ngoa chongpa maba ji o she maba ji kai. Kaya. Ana o, kemi kane, pe mung yang i kare. Nyo no, chongpa yang mo me nyo, mage chong, mage pa. Nyo no kare ka yang me ma ho chongpa ate ato re. Nyang zo kai kalang ka mong yang a, chong kam pyo pyo do ru re te kyo nyo ai ra kai cha. O te yao te cha ta kane. Ngai kare chato gam yu kala. Ana myo jik shik yao a, yong shik yao hok ke re. Yesu kyo ne ma kyo ne, yong shik yao a cha ma mi shi. Pya lao pya thai yong shik yao hok ke ra thai ya. Yesu chong chwe ne ma chwe ne cha yong shik yao ma mi shi. Yong shik yao no ga ving a, Yesu re hok cha yong cha, Yesu re khe cha ka ta re. Ara ga ving yong shik yao so ra pum ra. Among yang yo nao re. Ana charu ra ayo re, mapa o, mapa ne o. Yesu re mapa hok yang, mapa khe yang, Yesu ma the kyo pik ne o. Yesu ma lang wu pik ne o. Pe ma kong yuk cha. Nyo nao ba ra gu we. Yesu re pe kai tse, hok tse, khe tse, Yesu re yong tse. Nyo ga ving re, nyo pum ga la. Ya, chara a chak shik tse nai me gam yu tse, chat ta cha re ta kyo no ra. Among yang, ana che shik yao a, Yesu no na gyo lo ra pya chak re yong shik yao ba ra, ba ra. Pe mung yang i ga re. David yong zo e, nga shik yao re khe yu la o ga ta. E jo wu re Yesu a David yong zo ngai ru re yong shik yao jik jik nao nao za ba ra, ba ra. Ato de gam yu kala. Ana ba nyo nao re. Yesu ra a kyo re nyo tsong kala, mo kala, tsum kala, ta no ra. Yesu ra a kyo re che shik yao a ba ra. David no yong zo e ga ta ra. Yesu ra a kyo re ba ra. Among ana ba nyo re, Yesu ra a kyo re nyo ba cha, among tsum kala ta no ra. Among yong shik yao a pe ne, ngai i Yesu ra a kyo re ba ra ru sa ma ngai. Lam re lam ra. Ai re nyo tam bo yu cha ra. Ma lam. Yesu re mo re ga a go ne lao, ma go ne lao, a kyo ma ngai. Khe yu la o ga ta dong a, Yesu a go khe yao ngai re jo yong shik yao ba. Ai ngai ra. Go khe ne yao ma ngai re jo chi khi gyang yong a, khak ma yong na, khak ma khe na. Ai ngai ra. Yong shik yao a, Yesu David no yong zo ngai re re ba, go khe yu ra, pung bong gam so bo yao ngai re re yong shik yao ba. Among ana ba nyo re, chara Covid a yo re, Yesu jo hok kala, yong kala, khe kala. Ato, Yesu ra a kyo re nyo, jik jik nao nao ba sho, cha mok sok re nge kala, cha mok sok, lam yang kyo jo, phok kyo jo, among long kyo jo. Ana chara cha mok sok a, KBC long wo, cha dong phok committee kyo, phok to ra cha mok sok ngai ra. Long cha mok sok ngai ra. Ya na, kei ve yu, kei ngo, a ru ru ngai ra. Kei chi, kei yung ra ru ngai ra. Among yang a nyo, chara Covid a yo re, Yesu me a kyo ba sho nyo, kai cha song cha ra. Among yang a ana, a chak shik tse she me, Yesu yam de yam kyo von lo long, myo jik shik yao a Yesu jo li a ko. A long Yesu a ni shik yao lam ko i ga mik ra. Yong shik yao a sang e lam ra ga, phok to a ko. Ka ana cha to yong dai wu ga la. Yesu a, yong shik yao khai ke yong ke tülang te taopiu i, mataopiu, ai ngai ra. Aire wuya, anapa nyo nao re. Pe kaka, ayo talam re, long cha nao muru cho nyo. Ba cha ra. Ayo ana re, maje shi o nyo. Nao zai make zai. Ai ngai ra. Ana chato. Yesu cho yonshih yao khai ke o. Yesu talang te. Yilo ke o. Lam tao ru ma ngai. Yesu a yam te yam kyo tang vong lo ka ta ra. Ara ra ngai ra. Among ya Yesu tao ra je sho. Yesu yonshih yao ra lam chao ra je sho. Yonshih yao a. Ayo yu cha. Ayo yu cha. Among ya nga gam shai lo Yesu chong je mong ya nga. Ching ye cha, vong ye cha. Ai ngai. Anapa, nyo nao. Byu ge a. Ana nyo nao alap mo i. Nyo a. Yesu de mo o. Ayo mano yu. Long cha ra cha mano. Lai phat nkam mai. Sao ya de alo machai bu. Acho ngai ra. Byu a. Long cha ra pe mano. Nalai makhang. Ana che myo chik shi yao a. Yesu re. Ana khe ke ana Yesu matao. Yam te yam kyo vong lo ga. Khao yam ngai i ga re. Tam yo nao chung wu re. Bo zo ge te yao yao yam ngai ne ga. Ta do ko ra. Yesu no bo zo ge me te yao yao yam ngai ne ga. Yesu vong lo. Ame yonshih yao ayo yu mo. Yesu yonshih yao re lam cho sho. Tam ching ye ra. Yesu chong che sho. Myo chik shi yao ching ye ra. Ana nyo nao Yesu chong ching ye re. Yesu chong te ye re. Myo chik shi yao shi gok se ma ngai. Myo chik shi yao a pe mo. Ka. Pyu ge la. Yesu to cho mo chik yo. Pyu lao ra me. Yonshih yao. Myo ra ma myo. Nye che ye cha, ching ye cha. Ai ngai ra. Te yao dong kang ke, dong lai ke, ke hui gok ne. Ngai ra. Ngai ke le yonshih yao, ayo yu yang wu sho vong ye. Ana ba nyo nao re, akyo ngai cha, Yesu cho. Ayo yu ga la. Yap so to o na ko, mi re. Nyo, Yesu cho go vo ye ne khik me, ayo yu ga la. Cha muk so nge ra ru, akyu mo ra ru. Chong pa ate ato kai ra ru. Nyo, ayo yu ga la. Tapa re nyo, tami lo ayo ma go yu re, ma ke. Labai talam re nyo. Tapa long, chang pa ate ato, ma go kai re nyo, ma ke. Ayo yu ga la. Myo chik shi yao long, agup akhe Yesu chong vong ye. Nyo re ayo yu mo Yesu chong go sho vong ye ga la. Go sho, teng te ye ga la. Ana ru ta no ra. Ana pa nyo a akyo ma ngai. Ta chik no a pe mong ya. Ga bo fing no. Ta no ru a. Nyo nao, cha mong dai me na ra pyu ngai yang lo ma ba, nyo a ga bo ke fing no ra, pyu nyu ngai ra. Ana che shi yao a Yesu ra ga bo ma fing. Nyo ru ru a ngai ra. A ka nga shi yao lo myo chi shi yao ngai ru e ta kyo. Myo ma myo, chi khi chi ru gok na nga ra Yesu a lang ra ma lang wu, tao ra ma tao bi. Ta, sabe yang kyo, kaje yang kyo, a vong lo. Yesu chi a, ma ma bwe, ma ma bwe, kai cha ma ngai. Dok biao zai ngai. Dok lo zai ngai. Nyo a ngai re. Myo chi shi yao dok ra yi. Ma dok. Wo, sho ching ye. Ana ba nyo nao. Che. Wa tha me mo, bu ka phung me mo re. Ta ba yo. Ta chik ta thong, bong muk me ana, ma bong biao lo ko. Hie ta ga ne. Che sara ga re, phung up ga re, mo pho mo mi ban re, kan re ma li kan, gu re ma li gu ka i. Ta lo lu a, a bio shai cho, a gum shai cho. Ma ngai ra shai kyo cho, mong ya nga nyo, dok ra shai kyo, a kyo ke mong ka ne. Ngai ga re ana ta na ru a, mo so e. Nyo cho to ne re cho ta ru a ngai. A mo nyo ma ge do. Ma ge do. Phong me ra akyo wa ma ge do. Akyo ngai. Nyo na wa ke no do ke ba do. Ai ngai. Ana che shi yao a ma do Yesu cho go sho ching wo ye. A lo ka ke yo Yesu a. O. Che shi yao. Che ge che ru thao ho wa ka nao. Yo shi yao cho myo ke Yesu. Talang de, kai, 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 li ke, li ke, pe mong, pe mong. Myo, ma myo i, kai, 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 ngai wa ngo, kai bik ne, ka talang de. Ya ke bik se ngai ra. Kai no se ngai ra. Ngai ka ra Yesu kai i, makai. Awo nyo phung biu ke, nyo no. Madok kala. Nak le khang kala. Mo so jong je yang kwe wong kala. Che ta no ra. Pe na lang kai Yesu a, nyo re dong mik mik se ngai. A na che myo chi shi yao re Yesu dong mik mik. Ai ngai ra. Dong mik mik. Kharu ka mik i. Yesu a, ni shi yao. Chara mo zo ngo ngo kai ndu. Lam ko i ka mik ra. Ni shi yao lam i ka, dong mik mik ra. Nyo a ngai ra, a ka, chage thao khong yang no li wa re myo a, ma myo ru we se yang yang ring yang li, ta ming li re, a na che wa n re lam i, ma lam i, dong mik, a dang mik na. Ka mu yang ngai nyo, nyo ze wa. Ngai ga re, a shi yao a, ma nyo. Pe mong ya, yong shi yao gok khai ra me le no, yong shi yao no chara no me le no, a mong ya yong shi yao a, Yesu re ta ke ra, pe nang ka ta i, a sang e, lam ra ka ta ra, a sang e lam ra, ai ngai ra, a na ba nyo re Yesu jong vong ye o. A yo yu cha ne, na la khang cha ne, ai ngai ra, ma ke do, ai ngai ra. Yesu, yo shi yao re dong mik ni, ai ta kyo, a na ba nyo re re, dong mik mik ne. Pe ne dong mik cha ngai ne, kai ra mo zo cha Yesu kai no no ne. Ai ngai. A mong Yesu re lam ra, Yesu re lam ra, n ra. Lo gao, gu myo ra mo zo cha. A kyu mo, chong pa kai, cha muk sok nge, a ru ra cha myo, mo so e cho toi ra cha. Yesu e kane re ting te sho kai ra mo zo cha myo kai cha ne. A long a, Yesu a nyo re. Pe nam ka i ka re. Kai no ze ngai. A na che, myo chi shi yao re Yesu kai no ru e ta kyo kai no ze ngai. A na a bang shi ze kok me. Yesu a yong shi yao, myo chi re. Ting jik zo re. Ni shi yao lam kuk ru e ta kyo. Pe lo wa shong ka ta ra. A na cha to, yam sang no lam kuk ra mik she. Yam sang re kai no ze ngai. A mong a na cha to, ni shi yao lam kuk ru e ta kyo. Pe lo wa shong ka ta ra. A mong, chara lam kuk ra ma thong e she a. Chara pe lo n ra ru a. Ta ka lo ngai piao ra. Pe lo n ru po ne khik me, lam kho mra ru po cha ra. Chara lam kho mra ru a pe ne ngai ne, lo gao mo zo ngai zai ngai. Lam kho ka mo mo kum nai kyo za lam ra o lam ra, lam lam ngo ye lam. Mo pe. Tapa re talang long a yo yu ya mo so e mo go teng te re. Lapai talam re talang long chang pa a te a to mo go kai re. Tapa re ngoi tapau long yo na mo go ngoi re. Su re a mok a fine kai shi, a ngang a yong kai shi, ma chang ra mo zo chang kai shi, dam do shi, ga bo dang feng shi su re. A ru re ngai long a chara lam ra, n ra, Yesu re lam ra, Yesu re lam ra, biu de yao n ra re nyong, ma lo kai bui zai ngai. A mo, chara re lam ra, n ra re, che go bui lo. Yesu re lam ra, biu de yao go bui lo. Pe ne ngai ne, chara re bui lo ra, bui lo wa shong ka ra, aung de ru, kai no ru, ngoi bo ngoi lo ru, aung de ru. Yao yo chen ten ru. Chara re a, chakyo ka, la tsam zai ngai. Ai ngai. A mo, chashai me go ne khik me, chashai me, chara re chong shi nyong kai zai ngai ra. Lam kok ra biu de yao, n kyo shi nyong, ye cha ra. A long she a, chara re ngoi bo ngoi lo, aung de ra ru. Tam ju lo zai ngai. Ai ngai. A chak sam che me. A long yong shi yao myo, myo li ko ra ga. Yesu kai no ke lo yong shi yao myo, myo li ko ra ka. A na ba nyo nao re. Myo chi shi yao lu kyo myo li cha ra. Myoh li cha ra. Pe mung ya nga nyo me gu kai kya cho. A zong go ta wa covid a yo ngai yang ta khen ya. Chi ne, yong ne, ve ne, ngo ne, gok ne. Ta khen ya la zo la shao gok ne. Mi ya te to wa. Mya ko ke cha ne. Ai ngai ra. Mya ko re nang long ka ma kin lu khin. Mya ko lao long wa. Chai ra ko ra ke cha ze. Ai ngai ra. A mo ya chi ne, yong ne, ta yao ta ki no pyo khu wa. Shi khu na khu. A bon a tao chen cha ne. A ru ra ngai ra. Nyo na. Chi ne, yong ne, ngo ne, ve me, ve po, pe, ze, tu chik, myo chik, sa pya, o chik, sa pya, a lai, nyo me cha ne. A mo ya ngai nyo na, gam po ne, khik me. Cha ra. A lo zo cha. Zo ne khik me. Mo khang cho no cha. Nao thong hyo lang ke u re. Ha ching ko, ching ko a phuk. Zo ne ching a kai lo. A ru ra cha guk kai a cha cha po ne, a cha cha po ne, ma tho ta, ta yao ta cha ngai ne. A na kyo vo lo wa, kao nga ma pyo. Se kai chik yung ye ne. Ngai pe guk ne, a cha cha ke cho lo ne. A ru ra ra me nyo. Gu le lo sho. Nyo she, khuk nga cho gu ngai ra Yesu re, kwe vong ye ka la. Yo wa nyo re, bong yu ne, jing jing ngai ra. Yesu bong yu lo a. Ba ne, Jeju gu ne ka ra. Myo e, gu myo ra Jeju. Ma gu myo ra Jeju. A cha cha ke gu. Ai ngai ra. Myo e gu myo ra Jeju. Nyo kai to ra mo so, ta chi kai to ngai ga re ai ya. Ma yang ma pyao, ao de ne. A ra ra ngai ra. A mo nyo kong kyo, ma no ma pyo. Gu zing ne. Ai ngai ra. To to, na bu ye te te ngai ga re. Nyo ma ba ra a yo nyo lo chik pe la ngai ne. Mo so Jeju mo po re, na bu ye te ting chi. Lo chik ne to ni bya ha lo wa ta yang ko shi te wa. Yesu no kyang pyo. Mo so no kyang pyo. Chara re ya nyo re kan e re kyo shik na zeng a. Ka ka ana o lo chik ya. Ka ka ana o a kyo te ye. Ka ka ana o ai zo wa ka. Nyo ma ba ra ma ti se. Myan kyo ta ka lang ga re. A kyo mo nyo re kan e re po na ne. Mo so gu pon ra ru kye cho, mi pho ge kye cho. Gu myo ru, ma gu myo ru. A khe khe mo gu myo ru. Cho e te kyo, ma gu myo ra nao tho me shi mai Jeju re kye cho. A mo, khuk nga cho gu ngai ra mo so cho, Yesu cho nyo ye ka la, yo wa nyo re, bong yu ne ka ne re, jing na ra. A sang. Ngai ra. A mong ya nga chara myo chik shi yao no, a kyo re nyo vu mong ya nga. Myo chik shi yao lo, myo chik myo ma myo chik hui guk kai ngai ga re Yesu chong go sho. Thao kho mong ye. Ai ta kyo nyo re. Yesu chong gam ma shang lo, a yo yu. A mong ya nga ma dok lo nya. Za Yesu chong na le kha kha ngai. Yan sang ao kho na le re nyam kyo pe zo re re kwe vong ya ye ka la. A mong ya nga a zong ta ra ka kaya yo. Yesu re lam ra pyu ta ya we to sho nyo na ka la. A lo cha shai kyo kaya di ra, myo myo di ra, ao te di ra, ngoe po di ra ka ro. Chong lo zeng ngai. A mong ya nga, nyo na. Yesu e ta ka, ka ngai sho. Yesu ra ting te ye ka la, Yesu ra kwe vong ye ka la, ya nga, myo chik shi yao no a kyo me, nyo na gam yu ne khik me chara, cha mok sok re, ta kyo ke ra kyo ngai, cha mong dong re, ta kyo ke ra kyo ngai, a la tong me mo so, je yang ming bik, shi mai bik we shong.